Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер! Бӱгӱн пятница, 5 май, амыралта кӱн деп бис оноҥ чыктыс. Бу јердиҥ ады Бургенланд. Бу кӧӧликти де кӧрӧр. Мерседес, кстати, кара ӧҥдӱ. Вот. Бу эмди кӱн отурып јат, закат солнца, кӧрӧр кандый солун, јараш чы ма. Оноҥ дезе бу јерлер дезе нези јараш не. Мында јаҥыс ла бу мындый солнечный электростанциялар, ветряной электростанциялар. Оноҥ нези солун, кӧрӧр, бу бу тушта дезе мындый виноградниктер, кӧрдӧр бӧ? Чедендеп койгон, не учун дезе мында граница јанында Венгрия, амыргы улус дезе бери кирлеглейле, виноград јиглеп турар не. Оныҥ учун бери кирлеглебезин деп, оны чедендеп койгон не. Солун чы ма, то что јараш јерлер болор, бу јердиҥ ады Австрия болор. Бистиҥ «Австрийский Алтай» деп телеграм каналга подписываться эдигер, јакшы јӱрӱгер. Солундарды, бистиҥ мында јӱрӱм керегинде, алтай уул канай јатыран керегинде куучындап, мен слерге ӱзе кӧргӱзерим. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарды мынайда ӧрӧ эдигер.